Mathi thuthe 18, khuso 23 nunu 35. Kejo va pie tsü kemo kituo dievi dze ngulietuo. Hare, a kituoko, a kinyi kevi kekra pie nieko tsüshü. A nieko mhathoko le keshü ki, nieko donu mia puo talent 10000 a pu pfü zhüte. Hare, a kituo, no a puko sü kekra kelie jüte. Süla no vo di, n nuopfü n nuoko mu n vie ketuoko yo zewa di se vor a pu süwatacie. Hare, a kediu, a ngumezhie di a pfhe zashücie, sitse a rei n puko sü tsishüwatuo le. Süla kituo sü niepuu puo ngumezhieta, sidi thepu pete vashü puo tsüwatuota. Hare, a kituo, no n ngumezhie nu di a ki chaketa la, a thepuko pete va pie n tsüwate ho, mu no rei vo di n dzie semia gei sükemhie chüliecie. O kediu, n pezie we, n kepu kemhie siro no a gei chükeshü kemhie, a rei a dzie semia gei silietuo we. Sirei kituo sü tuo pra di, puo dzie se kituo kekrei puo, duli puo puo pru pfü kezhü ngulie tse, puo meza kenie pielie di puo bu puo pru sü puo tsü nuta. A kediu pu talent 10000 pfü kezhü, puo a ngumezhie di a kejo pete vashü a tsüwa. Puo pu pfü kezhüko pete vashüwate mu a a nei thorte, a nou rütsüte. A nei thorte a cie we. Hia, a ziu a pu duli pfü kezhü sü lunu vorzhie, a thie puo khashülie lhote. Hei, a ziu. No a pu duli pfü kezhü no thie süshü a tsü mo shie a n khashülie lhote. Hei, a ziu. No a ngumezhie kejo vashücie. Sidi a pfhe zashücie. A rei n pruko sü tsipie n tsüwatatuo le. No a ngumezhie a pfheshücie. A n ngumezhie salie lhote mu shülie di, co, no thie vo di no a puko sü tsi a tsüshü mo shie suote ho. Puotei kechate ho. A ziu, a thie n pruko sü tsipie n tsülie kenjülie, no a ngumezhie kejo vashücie. A rei n pruko sü pie n tsüwatatuo le. A n ngumezhie salie lhota zo, mu no thie a pu süwe a tsüshütuo mo moya. A ziu, no a ngumezhie kejo vashücie, a thie n pruko sü pie n tsülie lho le, no a pfheshücie. Ngumezhie salie lhote le, no a puko thie sü tsi a tsüshü kemo shie, a n tepie kedie chütatuo. Mu no a pu süshü kemo chie, n bu kedie ki hanu batuo ho. Sitse dzie se kituo kekreiko, uko ze sü ngu di uko nou suo phita. Uko ze hau, kediu pu talent 10000 pfü zhü ru, kediu puo ngumezhie di va khriese puo tsüwate. Derei puo puo pu duli pfü kezhüu we, ngumezhie mo zo di, puo tepie kedie kinu khakewa hau rünou mo thorta zo, khe uko vo kediu ki putuo. Hare kediu, n kituo talent 10000 n pu pfü zhü di no va pie puo tsükeshü. N kituo, puo dzie semia puo, puo pu duli puo pfü kezhüu ngumezhie mo zo di, puo tepie kedie kinu shüwate le. Nieko vo di puo khapie kebau ze par shüwalie. Mu kerüzhü kituo mia kejo va kemo ze mhai vorliecie. A ziu. Kediu, u parlie a bu shie. A kediu, a bu kedie ki hanunu la pralie vita la. Hahau ki a kenei kediu puo ba ga, a nei thorte, a nou rü thorte. A ziu, kediu n kieya le. Kediu a kieya la. O, mo cie rükrie puo ki vo nu. Sisü, kediu sü a khrie thorya mu, mha khapie a tsü la sütuo a kie ba mecie le. Kediu, kerüzhü kituo ze n ki vorzhie ho. Kediu, no a kieya me? Kerüzhü mu mia kejo va kemo kituo, a ngumezhie di thepu pete va pie n tsüshü. No rei n dzie semia ki sükemhie chülie zhü mo me? Hare, kerüzhü mu mia kejo va kemo kituo, no a puko sü tsi sükemo chie, n bu mia pechü penyüyakezhako dzie nunu kemezhie batatuo. Nieko puo ze mhai vo mia pechü penyüyakezhako tsüwaliecie. Mezhie shücie. Nieko puo ze mhai vo mia pechü penyüyakezhako dzie nunu puo bu kemezhie batalie, puo thepuko sü tsi sükemo chie, puo bu si bataliecie. Khe, shüle, mia kejo va kemo kituo, tuo zhüle. Kediu n ngumezhie di n kejo pete vashü, derei no n dzie semia kejo rei vashülie mote. Süla thie n ze vo mia pechüyakezhako dzie nu shütuo. Teko mia kejo va kemo kituo ze vorzhie ho. O, puo ze vorlie, puo mo puo mo ho shütuo. Hare, kerüzhü kituo, mia kejo va kemo kituo. Kediu n ngumezhie di n kejo pete va pie n tsüshü ze, derei no n pu duli puo pfü kezhü puo kejo rei valie lhote le. N ngumezhie n kejo pete va pie n tsüshü. Hare, a kituoko, nieko huoniehuo kejo keva ketsü morosuo. Nieko huoniehuo kejo va pie ketsü kemo shie, teigei keba a Puo rei nieko kejo va pie nieko tsülie lho. Süla nieko huoniehuo kejo valiecie. Nko thedze dievi ha geinu sikelie, we Jihova mhodzü nu phouma thor, mu puo pu pfü thor ketuo nunu, puo thuo u ngumezhie thor di puo nuo puo liu, Jisu Khrista bu penuo kijü hanu vor di, u la krus geinu siakeshü geinu, u kephouma pete vashü u tsüwate, derei we kejo va mia tsü kemo kituo mhie di, mia kejo vashü moro, Kepenuopfü rei u kejo va u tsü kelho, dievi ha geinu siliete. Ramia mechü kenei Christmas nyi hau nu, Jisu Khrista uko ki dievi pukeshü, die hau bu uko khruohi pie, u tie nunu monyü u melou kesou nunu, huoniehuo khrie mu kejo va ketsü di, kenei teicie kesa se kese phretuo.